Referee. Phone de busele over the chichiriye, opi bethuno. Chicago Golano, Anarchy Society. That was a full time. Otu otsüle. Poko ka piano ro tsüsa. Team mütü ko hi. Phe ye restaurant mütü ko hi kumbu no. Siano program kura. Tikili piano. Soko mabo mütü bolo. Ti ko shi, müshe küba. So, ladies and gentlemen, during this 55th General Session of Central Chakhesang Sport Association 2023 meet, Upper Khomi Youth Organization team declared the winner or the champion of men football. Upper Kho Youth ko shi le, müshe küba. Ba huri tipe ma yeno vo küzüko. Müshe gari küpü miko. Uko chide ve. President vemdo. President vemdo. Isa müshe no ba, müshe ye restaurant.